Ewro wazon ke sima rê Jara Suke de qal bikerine. Jara Suke Hopa Sixênk, tika Hopa Sixênk ya. Hopa Sixênk, hopa xora name ser o, Sixênk dere. Yani name newe ra Atatürk Mahallesi vanê Dersim'de. Hopa Sixênk tayvanê ke ora vê ta nêvîya, cefekî çem de vîya, işte mekatka adı werte. Ala rê pers kerime, kam sota tika sera. Baba xêr. Biz burada oturmaya geliyoruz, sıkılıyoruz. Huzur almak için. Biz para mara için gelmiyoruz canım. Vallahi ama para alanlar, insanlar rahatsız edenlerden değiliz yani. Ha, nika to ra pers kerine. Na Hopa Sixênk sawa çik a, haqa to nêzona? Hopa Sixênk wa Dizgin Baba ya, mi jüye kuresîja zixra pers kerd. Ha. Vake wa Dizgin Baba ya data, vake. Jüye Jela, jüye Xaskara Nazîya, jüye Surela Karsîya, jüye data. Heya. Wa Dizgin Baba ya. Hopa Sixênk vanê. Hopa Sixênk ya hama tika çewres werî, sof posemet cem girêdanê. Ha. Ali amcayê vake, sawa yenîye çewres werî Hopa Sixênk ta cem girêdanê. Allah Allah. Çavane ya çewres werî Hopa Sixênk, ya çewres ospore qelxero. Ha, ben büyüklerde merak ettim, sordum. Ali amca dedim. Vake ta çewres werî Hopa Sixênk ya. Roza posemîye ta cem girêdîno. Hazreti Ali tar o. Nika meka xo ra tar o ya, cer fekî çem de est? Burada mena we. Fekî çem de zoy koy, tayvanê bine o de mendo. Hanî o hetê serênîye de virasto o eski belediye başkanı. Ey virasto. Bine o de mendo ama uza virasto. Ne virasto? Ne virasto? Ne virasto ama keramet sahibi yine, kerameti. Nika tika wira avê bî ya kî? Bî, ezelden berî bî. Ma kan olê de bîme, ma nîyazo kotena mineta. Ana ho pê ja nêvena, ana ma? Ja nêvena, Allah tarafında. Ha. Ya, Allah tarafında. Wa Dizgin Baba ya ti vana, ana ma? Wa Dizgin Baba ya, Ali amcayê vake. Çi? Hep o zixra o kuresiz o. Ama wa Dizgin Baba Xaskara. Ey vake. Uyera. He. Baxira. He. Adını çi Jela, sorry. He, sorry. Na kamîja? İşte ne, vake amca, nêrê vake, wa sor Dizgin Baba ya. Ma ey vake, ez nêzon. Hiç merak ken van öğrenirsin. Merak kerdo, ta merak nêkerdo. Ama ey mi ra hên va, ez se kî. Ya. Ya. Bus var be. Kız siz onunla söhbet aytara. Valla, ez, ez tanıyor, xore ke. Wa Dizgin Baba ya, çok tene he ya. Esma her cene ta tu anyo zon. He, ma xor ma ki eski ra vat, eski de ma Ama tim yol kanalı bî. Ha, eski esma se vaten, alay bu. Eski, ma vaten işte ta Hopa Sixênk ya, sore qurban bikerê, sore niyaz bidê, sore çila ronê, dî vadet bikerê. A honde. A honde. Zoy to merak nêkerd. Ne da, jüyo Bartoli ame ta. Ha. Berva hingir hingir. Ha. Zirvo. Berva, mi va ça bervena, anay tabii. Ha. Çiçek abla teyze. Ha, Çiçek abla. Baba, ça bervena? Dest ra sana Çiçek abla. Tamam. Zo mordemê ma. Ha. Bak, 12 tane at burada su içiyor, başı da Hazreti Ali. Ey qurban o kerd, Ardal amacı da bizde. Allah Allah, hewn diyo. Vallahi, ne açık açık, fotoğrafımı ver. Fotoğrafımı ver. Ama hıngır hıngır ağladı. Ha. Vallahi. Kurban kesti, ha, bunların binasında oturuyordu. Tamam, bu suvar ve ala sen niyajîya xo ra ki pers kerine, to az onna. Ha, niyajîya xo sarna, tamam. Ha, xo sarna, sağlana niyajîya mesela. Ala ti se vana, var. Bilmiyorum, kadın alam. Ben iki sefer bu ziyaret girdim. He. Girdim. He, zonê ma vaza. He? Zonê ma qesey bikin. He, ama zonê ma van. Mediye. Ya, sen, abi to ra çi pers ken, hak kena. Zonê ma qolay to ra yeno ya tirkî qolay yeno to ra? Zonê ma rind yeno. Ma sen, sen pese nêkona. Ama belka tu nika vana teyza, yani en qesey nêkena. Bilez okul nêşinî cigera. Ha, dan, dan to ala qesey. Tabii teknik. Direy mi hewn dî, ez amin hewn dî, ez amin, ez am nîyadak bimbarek jü dota vejîya ke kince sipê rindek pirare. Ne van te xêr ama, xêr ama, vana ben burada durmuyorum. A tirkî qesey kena? Nî, zonê ma qesey kena. Milaket bimbarek ana jera. Hewn de, rüya de. Ha. A vana ez ta nêvindon. Vana ben burada durmuyorum. Ya tirkî mevazî, a tirkî qesey kena. Ya vana ben, vana ez tika nêvindon. Sen vazî qurbanê to ya. Uy, sağ olasın. Vana ez tika nêvindon. Van ça to nêvindon? Vana ez tika nêvindon. He, jeron ver zerrê mi vêseno, van şîr pê bijîr. Van ala na kamcî ya. Heya Xizir bo, van ala na kamcî ya, van honde zerrê mi ci rê vêseno. Mi di rê pîya dî, heya mi di rê. Ya şî, mi di rê pîya hewn dî, mi honde tepe. Ala se, ala se. A hewn de dirê dî dota mi ra hên vana, ez bervan hewn de. Hewn de bervan van ça nata nîna kerine ke nata nîyame. Van ez tika nêvindon. Heya, nîya dota qarşîyê mi de vana, ama ez bervan, zerrê mi vêseno. Van ça na, van nîya vane. Kincê xo sipê. Heya, kincê Demek ki huriye tay bîye. Huriye tay bîye, kincê xo sipê rindekê pirare. Ama ez bervan van ça nîna naza, van ça mi ra nîya vana. Kes li mi de çin, jû a, jû ez ine. Hen dota uza de vêjên, zerrê mi vêseno, van şêr pê bijêr, ala na kamcî ya. Vana ben burada, vana ez tika nêvindon van. Heya. Hani birayê xo ra vajên de zevkî sa, gonîya de birayê we ra kî. We ça haqlîye, ça hen vana? Çi gire? Yani huriye ça haqlîye, ça vana ez ta nêvindon. Ma işte, niye hani peru ser nane ro, a cinik ki vana gima zim. Bena rahatsız, ez qeda birayê xo bijêr, bena rahatsız, to ra nêvan, vana ez tika nêvindon. Henî rahatsız e. Vana tabi bena rahatsız. Cider beno ama ceni, niye ser nane ro tabi cinik ceni zimin ra. Haq kena nika, na hermete ma ça hen kenê? E ama pahalılığ esta Mamekîye de. Çi zof bîyo pahalı, to nêcêrino. Zokra? E, tabi. Ma her ca de kora. Ama ma jardo hen nêkerdine ke. Ziyaretlerde böyle ben de eskişin İstanbul, uskak genç per wazeni. Uskak wazeni İstanbul'da. Ta kokim uskak genç wazeni. Ta keni kokim ma wazeni, uskak genç wazeni. Ci? Heya. Estemol de cêj bokan. Birdine perê merê ser nîyestene Xizir. He, Allah de. Ha, ben satayım. Ma perê ser nîyestene. Yadê mi kewn diye ez dot ra amune. Jû espela ya ta ronişte ya. Anîya kerdo. Van ti ta se kena teyze? Vana seker, seker, vana na hermenî ma werdîme. Van hermenî lê sima der ê. Vana nîne ma werdîme. Ma arda nîyazo kerdo ra silê piştira. Ez a ta nişte ro. A ta nişte. Nîyajnî ya koki mi? Jû espela. Espela. Espela, jû espela. Ta çike çewres horî roza poşemîye moam sa vatene. Vatene ya Mehemedê Homete. Ya bira, mi ki hewna xo dîta. Ya Cemê Qelxer vatene. Ya Surela Karsiye vatene. Ya Jela Naziye, ya Dundula Zernene. Ya çewres horîyê Hopa Şixan, ya çewres osporê Qelxero. Benda pêrune dene minete kerdene. Ama to hewn dîyo rindeko, vato na hermenî ez werdine. Heya, heq vane. Hermenî xiravin ê, çay, çay. Hermenî rind ê, yani na cunî rê vato ha. Ama onca vanî. Ama kene rahatsız ha, kene rahatsız ha. Kene yani, sabrê ho benê teng, vana nî hermenî ez werdine ha. Ha. Yani. Ya. Ama sewta xiravînena hermenî nî yani. Nîye ma. Yani. Ama ma de ki melqî kerdene vatene lazê hermenî, ola hermenî. Ya. Ma ayıp nîyo, yek kule, yek milletî. Jiranê ma yê, hene ma? Ya, tabi. Ama ma dewera, ma dewera nîya spotêne, ma çiralık. Demek aqilê to de hama mendo. Ya, ma çiralık. Gerçekten öyle söyledi. Vallahi öyle söyledi. Ma amêne naza, ma amêne ta çilê fiştêne ci, na owa bimbareke ma guretêne berdêne, sit amên kerdêne, ma estêne ci sodir, wuştêne ra ke, sit bî rindek amo ra. Radiya ke, bî no most radiya ve ke. Eve o cê de o kena raşt hên bî yani. Heya be, kurês be, hên bî, kurês, kurês. Ma Muzur ra berdêne, Muzur ra. Ma perey sere nîyeno ro, nîyaş çi kerdêne vila, di cay nîyaş sere nîyeno ro, kes çinî. A nika milet serê jumîn ceno, jumîn wenê. To yani tika ra o berdêne, estêne zerrê sitê xo, amên guretêne. Kurês be, amêne ra ma sanêne. Heya bira, Xizir, Xizir o. Ma çem ra, ma çem ra, wexta moa mi de, moa mi de çem ra, çem ra ma ardêne. Esta amên sitê ho amêne ra. Ma çem ra. To çimna xo dî. He, he. Mi de çimna na jare bo ke pîyê mi ra moam sa va. Çem ra. Va ke tika ama va ke tene o çem ra bîya, va ke na amên o deyiz keme. Ard vera çimno ma sito girena bî serde, sis o de wuştme ra ke hên ke rindek amo ra. Allah Allah. Ana jare bo. Ha. Hala ha bîyerme hewnê to. Ha, hewnê to. Hewnê min. Ha. Ez hewn de destê sor. Hala sa hewn nîyajnîye goştime. Ha. Vinde ez hewn wusto ra. Xêr bo. Rêna xêrê merdonî sima. Wusto ra şîyo. Onca rêna mi tiwmin nîşte pîya. Hewn de amo yani yên zeya ma ama çê ma. Ez zeya xo va ma ha şime Hopa Şixenkî. Ma ke amîme kotîme na dust nîya na çêver de amîme. Anîya çar alî asker gureto, tifangê xo kî nîya pê destê xo guretê vinetê. O esker Abdal Musa yo. Hala vinde. Eke henî ew ker, mi va ma çutir ravêrme ecîya. Ma amême na duştê olax de estê, di hîrê tenê estê. Ma ra va ke ravêr, ravêr. Nîya wexto ke vêde ra amême, eke jûyê ta ser kursî de nêzona kursî, nêzona kemera, ronişte ya dest çilê ver de vêsên, destûrê xo nîya kena. Ez hewnê xo înan ken. Ama mi dî. Honde bira. Honde ya. Heya. He, xirab o. Nê, nê. Se vanî? Jêde ke va, nê, nê. Toke çi, nîyade toke çi dey vaze, Duzgin, Ana Fatma, Qirişî. Nê, Duzgin ma na jêde karî va vaje. Dest de îmamonê heqî ma, roze ceme, ma gên kerda vila. Ewro. Ez zurî nêken, hasa, ez ter filay. Hesa, hesa, hesa. Hewnê xo kî nêdî. Hesa, çay jûrî bikir. He, bira. Bira, bira, to kot ra ma la reyk ma. Ola ma. Tamam. Ez kulê sima one, ez tika ra one. Zona ma qesey keno. Ya zona sima, mi ke zona sima qesey keno. Herkes qesey keno. Herkes qesey keno, zona ma qesey keno, cesaret yeno. Herkes qesey keno zona ma. Heya. Ala rê tika nîyade kam qesey keno. Qesey keno. Nîye ke zona ma, nîye zona ma keş te qesey nêkeno. Ez Qisle ra one, Qisle ra. Markasor ra one. Birê ma, zê ewladê ma, ma ça. Ya. Qisle ra Markasor ra one. Ha? Ez gazetecî ama ez xo rê kutna ra zonê ma dima. Ya. Hangi dewe ra? Ez Markasor ra one. Dokuzkaya vanê, Qisle ra. Nazimiye de, ya Nazimiye. Hetê Najme ra, hetê Najme ra. Belki Niyazî yam zonna. Şimdi Nazmiye tarafına geliyorlar. Zona yenê ta ziyaret. Ma se vajîne, kes zona ma qesey nêkeno. Zona ma ma qesey. Şermayenê, qesey nêkenê. Sima qesey kenê ama kes, ez çarşî de son, kamij duka qesey kon, van abi sen dışarıdan mı geldin? Ha. Van yurt dışı ra. Ya, ya. Zona ma qesey nêkenê, doğru var. Sarnı Türkiye hükümet. Kirmancîye vêrde ra şî ez hem van. Yani. He, he, doğru va. Doğru va. Ne pîl, ne qiz pîl zoneno, ne mua xo saye kenê, ne pîyê xo saye kenê, ne toa. Îtîqatî qeyde. Doştey nêmenda. Ya. İnsanlığı nêmenda. Duyarlı insanı duyarsız yapıyor o. Kesinlikle ne pîl zono, ne qiz zono. Cenab-ı Allah Heq jûya xêr bikero. Jûya xêr bikero. Heq jûya xêr bikero. Wes û war bê. Wes û war bê. Nika şêrkerdoxê ma yê delalî, tika Hopa Şixenk a. Şixenk de, sima ke ora avê tika, vîraj esto, vîraj de SSK kane bîye. Uza ke vîyarna ra Hope esta. Tika, na Hope, Hopa Şixenk vanê, jar a. Jar a ama ma ra tayê milet nêzonno. Êndî ewro hunde.